On bèl bonjou oubyen on bèl bonswa tout moun ki ka kouté lèson-la. Mwen kontan rètwouvé zòt. Jean-Pierre évè zòt é zòt évè mwen. Mé pa oubliyé moun-la pou pa oubliyé la, Sényè-la, i évè nou. Nou ka kontinyé étid niméwo 5 la, é nou ja rivé a mawdi 30 jwiyé 2024. É pou jòdi-la, nou kay vwè anlè sé montangn ris la évè Jézi. Mak 5, vèsé 19, sé sa kè nou ka répété dèpi samdi, paskè sé pasaj-la pou nou sa gadé adan lèspri an nou, é nou ja komansé gadé-y. É mi sa ki maké. I pa pèmèt li, mé i di-y, alé an kaz a-w, owa sé la ki ta-w, é rakonté yo tou sa kè Sényè-la fè pou vou, kijan i twouvé i té tini konpasyon pou vou. Nou pa pèd bon labitid, nou ka priyé avan nou rantré adan nannan a lèson-la. Papa, nou ka kontinyé vansé évè-w, é lè an ka di sa, sa toutafè nòmal, paskè sé ou ka pèmèt nou dè vansé. Chak pa kè nou dwètèt fè, sé dèyè pa a Jézi. Tini on istwa kè nou kay vwè jòdi-la dan lèson-la, sé vré. Tini on lèson pou nou woutyenn, sé vré. Mé lavi an nou osi sé on istwa, mé sé osi on istwa ki dwètèt fèt an akò épi Jézi. Ban nou dè toujou rété adan kad-lasa, mwen priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm. Nou ké li Mak 5, vèsé 21 a 24, sé swit a sa kè nou li yè la. É fò nou vwè ka i ka sòti plis adan sa, parapòt a Jariyis. Ében, nou ka ouvè pawòl-la, ében, nou ka li sa ki maké. Jézi, adan bòt-la, ében, i jwenn lòt riv-la. La ou vwè on gran lafoul vin sanblé owa-y, i té obò lanmè-la. Alòs, yonn a sé chèf a sinagòg-la, on nomé Jariyis, i vini, ki, lè ou vwè i vwè-y, i tonbé an pyé a-y. I té tini on lapriyè ki té ka tyenn li a kè kè i fè-y. Tifi an mwen i on lòt bout-la. Vini, vin pozé men a-w si-y, pou kè i twouvé-y sové é kè i viv. Jézi alé évè-y, é on gran lafoul té ka swiv li, é yo té ka bouré-y. An jénéral, sé chèf rélijyé-la, kon Jariyis, yo pa té zanmi évè Jézi, an. Nou pé twouvé sa adan Mak 1:22 oubyen Mak 3 vèsé 2, vèsé 6, menm osi Lik 13 vèsé 14. É wi, kon pa ègzanp, adan Mak 3 vèsé 2 la, yo té ka obsèvé Jézi pandan Saba-la, jou a Saba-la, pou vwè si i té ka géri moun. É tousa pou akizé-y. É nou ka vwè adan vèsé 6 la, sé Farizyen-la, bon, yo sòti la yo té yé la, ka yo ay jwenn? Yo ay jwenn sé Éwodyen-la, pou vwè ki mannyè yo té kay tchouyé-y. É Lik 13 vèsé 14 kay adan menm sans-la, sa ki fèt pandan Saba-la. Sé chèf a sinagòg-la, yo pa té kontan kè Jézi, ben, i géri moun pandan jou a Saba-la. É ka yo di lafoul-la, ben, tini 6 jou pou zòt travay. Mé sé jou-lasa pou zòt vini pou kè yo géri zòt. Pa vini jou a Saba-la pou sa. Alòs, ka nou pé di dè sitiyasyon-la, lèfèt kè Jariyis vin owa-y? Nou pé di kè sitiyasyon a-y té dézèspéré, monchè. Wi, misyé tonbé an pyé a Jézi, en. Tout manman, tout papa ka konprann sa i mandé la. Tifi a-y kay mò, mé i ka kwè kè Jézi pé rédé-y. É san di ayen, Jézi ka pati dirèksyon kaz a papa-la. Wi, i ka pati dirèksyon kaz a papa-lasa. I pa rété gadé ka i yé, ki moun i yé. I alé. É lè ou vwè nou ka li Mak 5, vèsé 25 a 34, nou ka vwè kè tini on biten ki arèsté balan a yo. Ében, a pa dòt ki istwa a fanm-la ki té ka pèd san la. É a pa jòdi-la, yè, ni pandan 2 jou, on simenn, non. Sa té ka fè 12 an kè i té ka pèd san konsa. I pasé vwè mèdsen, sé sa, monchè, lè ou malad, ou kay vwè mèdsen. I pa vwè yonn ni dé, i vwè onlo mèdsen. É i dépansé tou sa kè i tini, monchè, ou kay vwè mèdsen, i pa gratis, en. É ayen pa fèt, i pa risivwè pon soulajman, monchè, ahak. Mé sa vin pli mové. Nou pé konprann kè sa té ka koulé plis ankò é i té ka soufè ankò plis. Mé i tann palé dè Jézi. Mé ou konprann i pa té tousèl, sé té on gran lafoul ki té la. Mé i pa rivé a vin douvan a-y, en, monchè. Mé i rivé toupré. É ka i fè? I touché lenj a-y. Paskè fanm-lasa té tini fwa, i di konsa, mé si an pé rivé jis a touché lenj-la kè i tini la, mwen ké géri. Mé monchè, an menm moman-la kè i touché lenj a Jézi, san-la ki té ka koulé la arèsté. Wi, é i santi sa andidan a-y kè mal-la kè i té tini la, i pati. Mé a pa tou di sa, vi kè i santi kè mal-la pati, mé Jézi osi santi kè ni on biten ki fèt. I santi kè on fòs sòti adan-y. É i ka touné, i ka gadé lafoul-la, i ka di, mé ki moun ki touché lenj an mwen? O, o, mé sé disip-la ka gadé Jézi, mé i di, mé an pa konprann vou. Yo ka bouskilé-w toupatou, adwat, agòch, é ou ka di, kilès-la ki touché mwen? Mé Jézi té ka gadé alantou a'y pou vwè kilès ki té fè sa. Alòs, mé monchè, fanm-la pran pè, é latranblad pran'y. I sav, mé sé i ki touché'y. Alòs, i vin tonbé an pyé a'y, é i di'y tout vérité-la, tout penn é péripési kè i ja pasé, évè san-lasa ki té ka koulé. É monchè, Jézi di: Fi an mwen, fwa a'w i sové'w. Alé, pati an pè, é kè ou géri dè mal a'w. É wi, sé on lòt lasèn ki pasé la. É sé on lasèn kè nou pé pa ka pa santi on pityé osi. É sa, sé té adan lèson niméwo 3 la. Adan istwa-lasa, dé moun ki totalman diféran, yo ka vin mandé Jézi dè rédé yo. Fanm-la, sé pa dèyè kè i rivé, é rivé a touché lenj a Jézi. On fwa menm i touvé'y géri. Mé Jézi ka rèsté, i ka mandé: Mé kilès-la ki touché lenj an mwen? Fanm-la ki té malad menm, malad a mò menm, i kay byen, i byen kon i yé la. Mé i pè, i pè kè Jézi touvé'y an kòlè. Sa ka monté on émosyon adan'y. Malgré sa, Jézi vé géri non sèlman kò a'y, mé osi nanm a'y. Nou ka rètounen konyéla a Jaïrus, adan Mak 5, vèsé 35 a 43. On dòt istwa, mé fwa-lasa, sé on chèf a sinagòg. Fi a'y mò, pa vin anbété Jézi épi sa. Mé ka Jézi di chèf-la? Pa pè, sé kwè fò'w kwè tousèl. É i alé évè Pyè, Jak, Jan é frè a Jak. Monchè, lè yo rivé la, moun té ka pléré, moun té ka kriyé. É Jézi antré. I di: Poukisa zòt ka fè tou sa dézòd? Poukisa zòt ka pléré? Timoun-la pa mò, sé dòmi i ka dòmi. Alòs, monchè, lè i di sa, yo mété i ka fè jé épi'y. Monchè, i fè tout moun sòti. Évè'y té tini papa-la, manman-la é timoun-la. É séla osi ki té akonpanyé'y. I rantré la kè timoun-la té yé. I tjenbé men a timoun-la é i di: Talita koumi, sa ki vé di: Jenn fi, mwen ka di'w, lévé'w. On fwa menm fi-la lévé, mété'y ka maché. Fi-lasa té tini 12 lanné. É monchè, yo rété bouch bé. Mé Jézi di on dòt biten ankò, i di: Pa di pon moun sa. I di konsa osi: Ba timoun-la manjé. Wi, ba jenn fi-la manjé. La osi, nou monté adan asansè-la, adan émosyon-la. É sa pou chèf a sinagòg-la, nou ka konprann, pou'y, fi a'y mò, byen mò. Alòs, Jézi pa ka ba pon moun otorizasyon dè vin évè'y. Nou li sa, si a pa dòt ki Pyè, Jak é Jan. É Jézi ka déklaré kè tifi-la i pa mò, mé sé jis dòmi kè i ka dòmi. Nou vwè kè i ka di tout moun sòti. É kay adan chanm-la, la ou vwè fi-la, jenn fi-la, i alonjé, ka pran men a'y, é nou vwè kè i ka di: Talita koum. É Mak ka tradui sé mo-lasa: Jenn fi, lévé'w. É sé sa, sé adan vèsyon Segond 21 la. An réyalité, mo-la, Talita, sa vé di mouton. Sé té, fò'w kwè, on ti non dou sinwèz kè yo té ka ba sé timoun-la. Jézi bay lòd-lasa dè pa di ayen si sa ki fèt la. É sé la, anouvo, on motif kè yo ka di'w révélasyon sikré, kè ou ka twouvé adan tout lévanjil a Mak la, ki ka voyé'w a ki moun i sé Jézi, é dans le fait kè i pé pa rété kaché pou tout tan. É wi, tan-la rivé é nou bout épi lèson-la. Mé èskè tan-la pa rivé pou vou ki ka kouté dè sav ki moun ki pou bon Jézi? É nou ka priyé Papa pou kè pasaj-lasa kè nou vwè la, ben, touché onlo moun. Papa, mèsi anpil. Lèson klè kon dlo wòch. Lèson ranpli épi émosyon. É on lèson ki ka di nou kè sé'w tousèl ki sé solisyon-la. Pa tini ka ki dézèspéré évè'w, paskè sé anki èspwa ki tini adan vou. Ban nou dè èspéré, dè toujou èspéré an vou, kèlkanswa sa kè nou pé pasé, ou pa ka non sèlman pasé pa la, mé ou toujou la, é ou ka aji. É wi, évè'w, tout èspwa pa pèdi. Okontrè, nou ka pran èspwa, nou ka tjenbé fò, é nou pa ka lagé. Mèsi anpil, Papa, pou tout fòs-la ki sòti adan lèson-lasa, kon fòs-la ki sòti dè vou lè ou vwè madanm-la touché lenj a'w. Nou osi, pa fwa-la, nou pé touché lenj a Jézi é trapé gérizon. Mèsi anpil, Papa. Mwen priyé o non a Gason a'w. Sé sa menm.